Hello, sopite ho, tunin Story of the Lost Fairy kiti thusim khat ana ngai u hitin. Hiche thusim i ngai masang uvin, hiche channel a hi amasapen nahile subscribe neibolpeh in. Thusim chu hiti ahi. Fairy kiti hi eiho paova gasei dingin thilha nungah lhaving neiya leng thei tina ahi jenge. Sapte thusim a chun fairy thusim hi tampi aumin, Mariposa, Tinkerbell chule adangdang jong tampi aumin ahi. Tuni hin fairy thusim achom khat gasei u hite. Masang lai hin lenggam khat hi ana umin ahi. Chule lengpa chapa gollhang melhoi tah khat hi aumin, amin chu Jack akitin ahi. Hiche lenggam sunga chun nungah tampi melhoi tahtah le aching athem tamtah aumin, ahinla lengpa chapa ji ding ahin hol tauvin ahile, Jack chun adeitah amu jou tapon ahi. Nikhat hi Jack chu gamlah a achangin ahungin, nilhah lang nilhum kon ahin, in lang ahung kile tan ahile, leng inpi palace aphah a kon hamhing lah a chun nungah melhoi tah khat ana dingin, nisa lhum kon chu ana ven ahi. Jack in jong aven ahile hoi asa lheh jengin, chuin asakol chunga kon chun ahung kumlhan, nungahnu jah a, Boinu, ipi nachuti vet jeng hitam, tin adongin ahile, nungahnun jong, He o, nisa khu ven ahoi lheh jengin kavechim thei tapoi, tin ahin donbut in ahi. Chuin nungahnu in avet ngaima bangin nisa chu mitlha louvin aven, Jack in jong nungahnu melhoina le mit kou litlet chu aven angol den tan ahi. Chomkhat jouvin Jack in jong nungahnu chu ahou kit in, Boinu, namin ipi ham? Hoiya kon hung hilaiya hi um nahim, tin adongin ahile, nungahnun jong, He o, kamin jong kahepoi. Ka imut kahung khahdoh le hilai phulnel lah a hi kana um ahi, tin ahin donbut in. Chuin Jack in jong aleng inpi a puiya a inkote holdoh ding tin lunggel anei tan ahi. Jack in ahoupi kit in ahile, Boinu, kho jong jing ding ahitai. Hungin in a che hite, tin ajolin ahile, nungahnu jong anomin aleng inpi a chun ahin puitai. Hapta ni hapta thum lang ahung lhing tan, nungahnu inkote chu aholin, alenggam sung ahol soh tan, ahinla amu chom tapon ahi. Jack in nungahnu chu amin umlou ahi jeh chun Catherine asah tan ahi. Hitichun Jack chun Catherine chu phatah in a insung mi bangbangin abolin, akipana ding ahol jingin ahile, Catherine in jong Jack chu ahin lungsetdoh tan ahi. Kum ni kum thum lam ahung che tan, Jack in jong Catherine chu ahin lungsetdoh tan ahi. Kichenpi dingin ahin gel tan, hitichun Catherine koma alunggel ho, alungset dan ho aseiyin, kichenpi dingin ajol tan ahile, Catherine jong anom tan ahi. Hitichun lengpan jong Catherine chu amou dingin aphatsah in, kichenna kin lopi tah in abolpeh lhon tan ahi. Catherine jong lenggam sunga mipi ho alen aneo jatah in abolin, umchan kilom tah in aumin ahile, mite lungsetna achangin ahi. Ahinla Catherine chu mihem tahtah ahilou jeh chun, kipa golnop ni jongle akipah thei jipon, Jack chu alungdong lheh tan ahi. Nikhat hi Jack in lenggam sunga mipi alen aneo akhomin, golnop thupi tah khat abolin ahi. Chuin mipi kikhopna a chun nungah gollhang ho alam uvin, akipah thei lheh jeng uvin ahi. Jack jong ajinu Catherine toh chun lamkhom ding anomin, ahinla Catherine chu mi umchan aven, kipana mel himhim apu thei pon ahi. Chuin Jack in jong Catherine jah a chun, Ibola kipah theilou nahim, seijin, ipi bol leng nakipa ding ham, tin adong tan ahi. Catherine in jong Jack chu ahin donbut in, Kakipah e, nangin jong neilungset lheh e ti kahen, ken jong kahin lungset e, tin ahin donbut in ahile, Jack jong chu aboi jeh chun mun choma apotdoh peipei tan ahi. Nilhah khat hi Jack jong imu dingin a room ahin jon tan. Kot ahongin ahile, Catherine achanga analam chu amun, akipah lheh jengin ahi. Chuin Jack in Catherine jah a, Lam nathem lheh e, keitoh ilamkhom thei ding ham, tin adongin ahile, Catherine in, Kalampoi, mun gamla tah khat a ging music ging khat kaja e, tin ahin donbut in ahi. Jack jong alungdong lheh tan, ajinu chu ipi ham khat lung-op kaina khat anei tan ahi. Nikhat hi Jack jong asakol chunga atoudoh in gamlang ajon kit tan ahi. Hitichun ache ache in ahile, mun gamla thim khat ahin music gin khat ajan. Hiche gin ajahna lang chu guhthim chan ajonin, aven ahileh, thilha nungah fairy ho analam u chu amun ahi. Ama jong akikhin naiyin, hoitah in aven ahileh, alouva chun ajinu Catherine jong ana jaovin ahi. Hitia lungdong tah a avet jing laiyin, asakol chu ahung pengin ajam tan ahi. Chuphat in Jack in jong asakol chu adalin, mun khat a ahenin, thilha nungah alam ho chu ahung vekit in ahileh, ana um tapouvin ahi. Chuin Jack chu lungdong tah in inlam ahin jon tan ahi. In ahung lhungin, room sunga alut in ahileh, ajinu Catherine chu nom tah in ana imu in. Chuphat in ama jong iti gamlah a um a, tua nom tah a imu thei ham tin, alungdong lheh tan ahi. Hitichun akigel, akigel in ahileh, doikungpu, thempu koma gache a, gadoh ding tin, akigel lha tan ahi. Hitichun nikhat hi doikungpu koma ache tan, thil umdan jouse aseipeh tan ahileh, doikungpun jong, najinu Catherine hi thilha nungah fairy ahi tin ahin donbut tan ahi. Jack in jong thempupa chu adong kit in ahileh, Catherine hi itih leh mihem bangin aum thei jin, kipah tah a kaumkhom thei lhon ding ham, tia adongin ahileh, thempupan jong lunggim hih in, aphat leh nikho ahung lhun tengleh nahet ding ahi. Hitichun Jack jong inlam ahung kile tai. Nilhah khat hi ajinu Catherine toh room sunga nomtah a aum pet lhonin, mun gamlha tah a konin music gin chu aja kit lhon tan ahi. Jack in jong window ahongin, music ginna chu hoilang ham tin angaiyin ahileh, Catherine jong window a kon chun alengdoh in music ginna lang gamlang chu ajon tan ahi. Chuin Jack jong pamlanga alhaidoh in, Catherine nung chu ajui tai. Hitichun Catherine jong thilha nungah fairy akisuh in, aloiho lah a chun alam tan ahi. Jack jong chu ahung chomlut in, Catherine khut chu atuhchah kheh tan ahi. Thilha nungah adang ho chu ajam jou tauvin, Catherine vang chu Jack in atuh jeh in ajam thei tapon ahi. Chuin Jack in Catherine, Catherine tin akouvin ahi. Ahinlah Catherine chu thilha nungah akisuh phat chun, ajipa Jack chu ahe tapon. Aloihon gal a pat in akouvin, ahinlah Catherine chu akitomdoh jou tapon ahi. Chuin Catherine chun aloiho chu akithopi dingin akouvin ahileh, aloihon thingphung tha kingin tin ahin sei tauvin ahileh, Catherine chu thingphung akisuh tan ahi. Ahinlah Jack in alha chom pon. Chuin aloihon twi kisuh in atiuvin ahileh, twi akisuh kit tan ahi. Ahinlah Jack chun twi chu akhut phanga achoiyin alha chom deh pon ahi. Chomkhat jouvin aloihon mei kisuh in ati kit tauvin ahileh, Catherine jong Jack khut phanga kon chun mei akisuh kit tan ahi. Ahinlah Jack in mei chu akhut a konin aphahei lha chom pon. Chuphat in Catherine loiho thilha nungah ho chu ajam tauvin ahi. Aloihon adalah phat un, Catherine jong Jack khut a kon chun amang tan ahi. Chuphat in Jack jong lhasetah in inlam ahung kile tan. Kajinu Catherine hi kanung mu lou ding ahitai tin, lamlhungin ahung lhesuh tan ahi. Hitichun in ahung lhung tan ahileh, lenginpi kelkot gate phunga chun Catherine in mailhei sela ana lamto chu amun. Ama jong akipah valin Catherine chu akoi tan ahi. Hiche nia kipat chun Jack le Catherine chu kipah tah in achengkhom lhon tan ahi. Loite ho, tunia fairy thusim iseiu chu hichan chu hintin, thusim hi ngaina sa ahileh share neibolpeh in. Thusim ngai jouse nabonchauvin umnom.